De julum ya, de julum. De kedeb, de kedeb. Julum ya. Julum ya. Ay, julum. De julum ya, men de buane. Men de buane. Men na, ala wadi, wul nyak ala wadi. Ate wul ba. Asma, asma. Mino, mino, urkuma kertu wen yuan. Akam ngeje ke dong bilwa. Ladu kocek wan urkuma kertu ber. Kocek nene yod ber urkuma kertung. Kocek beda asin dal urkuma kertu asfar. Bro, what's going on, man? What's wrong? What's wrong? Again, no, get. Bro. Again, no. Yung barba. Oh, lekan ni mo. Ay, ay. Tajo, tajo la. Bara, what's up? Sakala, kan kala. Bro, ma fi jo. Kada wa ka wala. Ay. Ingman zan kimena man. Ana bajib plus tani. Mal biji. Ya biji plus. Garaba, garaba, garaba. Arju wara. Asma. Kan mende yum ya digin den. Wala. Elson. Elson. Take five, take five. Eke, eke, galat. Asma. Kan ya teje nek bejek. Wen ya won bitan. Ya kan teje nek moon jek wen. Ana men saba dan nangul berisi. Ita all Mabana.